ခွန်နင်ႏ ဖူဝေးမွိုးဖါသီးဖိုင်ႏ ကားကအဝ်ႏ မင်္ဂလာႏဒျာႏသွူဩ။ လိုမ်းဗဉ်ႏရေꩻယို အွောန်အထျꩻတွော့ꩻ ပအိုဝ်ႏခမ်းသားသီး ကကျူံႏတလူႏလွေꩻဗာႏ အယပ်ꩻအခုဲင်ႏ အမော့အကျူံႏ သတင်ꩻအချက်အလက်ဖိုင်ႏယို နီသွဉ်းသီး အီႏဒင်ႏနယ်လွေꩻဖေႏယင်း ပအိုဝ်ႏခမ်းသားသီးအတာႏ ပေါ့ကက်ꩻအခြပ်အရဲဉ်ႏနဝ်ꩻသွူ။ အခြပ်အရဲဉ်ႏကိုနဝ်ꩻ တဖော့ꩻနယ်တဝ်းအမင်း တဖော့ꩻနယ်တဝ်း ရပ်ꩻရာႏဒေႏသꩻ သေခေါင်သေချာနဝ်ꩻမꩻ လိုမ်းဗဉ်ႏရေꩻတာႏ အွောန်သားချက်ချက် နာႏခံႏနွောင်ꩻဒျာႏနဝ်ꩻသွူဩ။ ဟန်ႏသနီꩻ ဖြဝ်ꩻခမ်းအခဝ်နဝ်ကို အထွာအကိုင်ႏ အခေအနေ အဝ်ႏနုဲင်းမုဲင်ꩻ၊ ပအိုဝ်ႏဒေႏသꩻကို အထူးခြားအဝ်ႏနုဲင်းမုဲင်ꩻ ခမ်းသားသီးဖိုင်ႏ ဖေႏကသေထွာ ဝေင်ꩻနယ်ႏအလိုက် နီသွဉ်း ခွန်ကျော်ခမ်းတောမ်ႏ ခွေသွဉ်းမူႏ နင်ႏခမ်းရွောန်ႏ အီႏဒင်ႏနယ်လွေꩻဖေႏနဝ်ꩻသွူဩ။ နီသွဉ်းသီးကအီႏဒင်ႏနယ် အကျောင်ꩻခရာဖိုင်ႏယိုနဝ်ꩻ ကခံႏချာဗာႏသား ခမ်းသားလိုꩻထူသီးတာႏ အမင်းဒျာႏ သတင်ꩻအချက်အလက်ဖိုင်ႏတဲ့ အမင်းဒျာႏ ချက်ချက်ကျဲင်ကျဲင်လန်းသွူမꩻ ဒင်ႏနယ်ဖေႏယင်း ပရိသတ်သီးနနဝ်ꩻဒျာႏသွူဩ။ ဟန်ႏသနီꩻ အရီသွူအနေ နီသွဉ်းသီးမဉ်ႏဒင်ႏနယ်လွေꩻဖေႏငါႏ ခမ်းခလာႏခေင်ႏ လိုꩻဖိုင်ႏကမော့အာဒါႏ ထချော့တိုတ်ကွေးရောဂါတောမ်ႏ သွီလွဉ်တိုတ်ကွေးရောဂါအခရာနဝ်ꩻသွူ။ ပငိုတ်ꩻတောမ်ႏ ထချော့တိုတ်ကွေးရောဂါအခရာတွော့ꩻ ဖူဝေးမွိုးဖါအမျာသီးဖိုင်ႏ ဖေႏကသေကျဲင်နဝ်ꩻ ခရာနယ်ဖေႏစံအလိုက်မွိုင်။ မွေးသွူ။ အရီသွူအနေ ဒေါ်နယ်ရီတောမ်ႏ ထချော့တိုတ်ကွေးအခရာနေ။ ထချော့တိုတ်ကွေးသီးအမျိုးနဝ်ꩻ ခမ်းခလာႏခေင်ႏ စုံနေနေင်ႏ ကော့ꩻတခြေ့ဖိုင်ႏအဲင်လိုꩻတွော့ꩻ အဝ်ႏတခြေ့သွီထဲႏတရန်း ရောဂါနဝ်ꩻ ကူရာလွဉ်လာ နီသွဉ်းသီးလိုꩻနမ်းလောင်း။ ရောဂါသားကအဝ်ႏဒါႏ တခြေ့တဗာႏ မဉ်ႏအဲင်ဗာႏလဲန်သွူ နီလိုꩻသီးနဝ်ꩻ အဆေ့သွူ 4 နီꩻကို မွေးတဝ်းလဲ့ 10 နီꩻအတွင်း ထချော့တိုတ်ကွေးလက္ခဏာ ကိုင်ႏပေါ်လွဉ်ဒါႏနဝ်ꩻသွူ။ ထချော့တိုတ်ကွေး မဉ်ႏအဝ်ႏသွူ နီနမ်းလောင်းနဝ်ꩻ အရီသွူအနေ ချော့တန်တမွိုးထါ တနမ်းလိုမ်းဟွီအင်ႏ ဖြော့ထါ အိုင်ႏထါ ဆာႏတခြမ်း ဆာႏတဝ်းလိုꩻ ယာႏပီလောင်း အပှဲတနျာႏထါ ပင်ကကွာက်ꩻ စကျဉ်ꩻလက္ခဏာနဝ်ꩻကြားဖိုင်ႏ ကိုင်ႏထွာလွဉ်ဒါႏ။ ထချော့မဉ်ႏတန် မဉ်ႏတိုလန် ထချော့တိုတ်ကွေးအရန်းနဝ်ꩻ ကိုင်ႏဗာႏခွင်ꩻပါဒါႏ နီလိုꩻသီး သက်အန္တရာယ်နဝ်ꩻသွူ။ မဉ်ႏထွူထွာ ထချော့တိုတ်ကွေးတွင် အခေင်တော်ထွာ မဉ်ႏတလိုမ်းလာဖေႏတဝ်းနဝ်ꩻ ကိုင်ႏထွာသွပ်ꩻထဲင်ဒါႏ သွီလွဉ်တိုတ်ကွေးရောဂါတဲင် လိုꩻအွောန်သတိဗာႏငါဝွံဖိုင်ႏနဝ်ꩻသွူ။ ဟန်ႏနေင်ႏ ခမ်းခလာႏခေင်ႏကို ကော့ꩻမော့သွီလွဉ်တိုတ်ကွေးရောဂါတွော့ꩻ နီသွဉ်းသီး ဖြဝ်ꩻခမ်းနယ်ႏအခဝ်နဝ်ကိုနဝ်ꩻ ကသီဗာႏသား အဝ်ႏလဲန်သွံဖြာꩻတဲ့ သိမ်ꩻအာဏာႏကျဲမန်းအစိုႏရ စူဆလ ဖြဝ်ꩻခမ်းနယ်ႏ ခမ်းသားခြိုင်ႏသွဉ်ရေꩻဌာနနဝ်ꩻ ဒေါ်နယ်နဝ်ꩻသွူ။ ပငိုတ်ꩻတောမ်ႏ ကေꩻကြားယိုတဲင် ဖြဝ်ꩻခမ်းနယ်ႏ ခမ်းသားခြိုင်ႏသွဉ်ရေꩻဌာနကို တာဝန်အဝ်ႏသားတဖြာꩻနဝ်ꩻ အရိုꩻနယိုသနေ။ သွီလွဉ်တိုတ်ကွေးရောဂါနဝ်ꩻ နီခြိုင်ႏသွဉ်ရေꩻဝွဉ်ႏထမ်းသား ခွုမ်မာꩻရေꩻကောဖေႏလုမ်နဝ်ꩻ တလꩻတဝ်း။ ရောဂါနဝ်ꩻ အဝ်ႏတခြေ့အဲင်လိုꩻထွူ ထွာလွဉ်ဒျာႏတွော့ꩻ နီလမ်းသွင်ꩻ နီလမ်းထျꩻ တခြေ့ဖေႏနေကလိုင်ႏမွန်းတာႏ လိုꩻခွုမ်မာꩻဖေႏသျင်ငါဝွံ။ နီသွဉ်းသီးမီးနင်ဖေႏ ထချော့တိုတ်ကွေးအခရာ ထသေပညာဖိုင်ႏတဲ့ ဒုံဖဲနဝ်ꩻ အခါနဝ်ꩻကို သမ်ထင်လွဉ်ꩻကွုပ်ကပားဒါႏလမ်း လိုꩻဖါဖိုင်ႏ လိုꩻပေဖိုင်ႏလုမ်တွော့ꩻ ခြောင်ႏမူႏနဝ်ꩻ တအဝ်ႏထွာတာႏ ကေꩻကြားယိုနဝ်ꩻ ဒုံဖဲအိုပ်ချုတ်ရေꩻသားဖိုင်ႏ လေꩻသားခြမ်းသားဖိုင်ႏ ကားကအဝ်ႏ သွဉ်တူခွုမ်မာꩻငီဒျာႏဝွံမာꩻ အသင်ပေလ။ ဖြဝ်ꩻခမ်းနယ်ႏအခဝ်နဝ်ကို ခြိုင်ႏသွဉ်ရေꩻဝွဉ်ႏတန်ꩻဌာန ကထေꩻပလန်ခါဒါႏ လိုꩻမော့သွီလွဉ်တိုတ်ကွေးရောဂါတွော့ꩻ ကသီထိုꩻသားစရင်းနဝ်ꩻ ဖဲခွန်ႏဝေင်ꩻနယ်ႏဖဲ တပါတဝ်း။ ဖဲခွန်ႏဝေင်ꩻနယ်ႏကိုနဝ်ꩻ ကော့ꩻဒေႏသꩻတငေင်ချမ်းတဝ်းဖိုင်ႏတွော့ꩻ တွမ်ထူႏစရင်း အယပ်ꩻအခုဲင်ႏအဝ်ႏအကျောင်ꩻ ရိုꩻနယ်နဝ်ꩻသွူ။ လွိုတဲင် ဖဲခွန်ႏဝေင်ꩻနယ်ႏ ဖြဝ်ꩻခမ်းနယ်ႏအခဝ်နဝ်ကို ဝေင်ꩻနယ်ႏပေါင်း 20 ဝေင်ꩻနယ်ႏကိုနဝ်ꩻ လိုꩻမော့သွီလွဉ်တိုတ်ကွေးရောဂါသား အဝ်ႏ 136 ဖြာꩻ။ နဝ်ꩻအကို တောင်ႏကီꩻဝေင်ꩻနယ်ႏကို နီဖြာꩻတောမ်ႏ ကျေးသီးဝေင်ꩻနယ်ႏဖဲ တဖြာꩻနဝ်ꩻ သီထိုꩻဗာႏအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏသွူ။ သွဉ်လိတ်ကျောင်ꩻကို လိုꩻပေဖိုင်ႏ ဖေႏနေကခံႏဗာႏမွန်း တခြေ့အဲင်ဖိုင်ႏလဲ့ ခြိုင်ႏသွဉ်ရေꩻဝွဉ်ႏတန်ꩻဌာနဖဲနဝ်ꩻ ခလာသွဉ်လိတ်ကျောင်ꩻကဗွင်ႏခေင်ႏ သွဉ်လိတ်ကျောင်ꩻကို ခွုမ်မာꩻဖေႏက ဆဲတသီလူး မာꩻသီတခြေ့ဖိုင်ႏ ပသေ့ကျင်ဖေႏ ကျောင်ꩻထီအိုင်ဖိုင်ႏ မာꩻဟဝ်ထီအိုင် ထီဖိုင်ဒို့ဖိုင်ႏ ကျောင်ꩻထျꩻကျောင်ꩻသွင်ꩻ ဖြိုးကျင်ꩻပါ ထအီဖိုင်ႏအကျောင်ꩻ ရိုꩻနယ်နဝ်ꩻသွူ။ မွေး ကျော်ခမ်း၊ နီသွဉ်းသီး ပအိုဝ်ႏဒေႏသꩻ ဒုံချောင်ရပ်ꩻရာႏကိုတဲ့ လမ်းထျꩻလမ်းသွင်ꩻ တခြေ့ဖိုင်ႏ ဖေႏလိုင်ႏလမွန်းတာႏနဝ်ꩻ လိုꩻခွုမ်မာꩻဖေႏငါလဲန်ဝွံဖိုင်ႏ။ နယိုခါ ဒုံကိုဖဲနဝ်ꩻ သမ်ထွာခမ်းခလာႏတွော့ꩻ လမ်းထျꩻလမ်းသွင်ꩻ အွဉ်ဝွံချိုတ်ရိုက်လို့ အိုသင်အိုလဝ်ဖိုင်ႏတွော့ꩻ ထအီမွိုင်ႏတဲ့လိုင်ႏ မဉ်ႏထွူ လမ်းထျꩻကအဝ်ႏဒါႏ ထီအိုင်ဖိုင်ႏတဲ့ အွဉ်ဒုခါ ထီခမ်းရိုꩻနဝ်ꩻတွော့ꩻ အဒိုးတဲ့ တမာꩻပါတဝွံဖိုင်ႏ။ ကေꩻကြားနယိုကြားနဝ်ꩻ လိုꩻမာꩻတဝ်းဒုမ် လိုꩻပေလိုꩻဖြာႏဖိုင်ႏ ဖေႏကခံႏဗာႏမွန်း တခြေ့အဲင်နဝ်ꩻ လိုꩻအွဉ်ရေꩻဖေႏငါလဲန်သနေ။ နဝ်ꩻသနေ ခမ်းရွောန်ႏ၊ ဒုံချောင်ဖဲနဝ်ꩻ ပော့တခြေ့လိုင်ႏတဲ့ နီဖြေသွင်ꩻလိုꩻဒျာႏ တသီမာꩻသီတခြေ့ဟဲ ခြင်ဆေးခွေဖိုင်ႏတွော့ꩻ ခြင်ဆေးခွေနဝ်ꩻ လိုꩻဖိုင်ႏအတာႏ အန္တရာယ်အဝ်ႏအာငါ ခြိုင်ႏသွဉ်ရေꩻဝွဉ်ႏထမ်းသားဖိုင်ႏ ဒေါ်နယ်ခဲအလ လဲ့ ခြင်ဆေးခွေတဗာႏနဝ်ꩻ အဗွိုန်နေနေ လိုꩻတဖြာꩻ သွဉ်ယာႏလိပ် လစ်ꩻဘူးလိုရပ်အကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏသွူ။ မဉ်ႏရိုꩻနဝ်ꩻ ဟန်ႏနေင်ႏ ဖြဝ်ꩻခမ်းအခဝ်နဝ်ကို ဖဲစဲ့ꩻဖေꩻသားဖိုင်ႏ မော့ဗာႏအာနေနေ ထချော့တိုတ်ကွေးရောဂါတောမ်ႏ ဟိုးထိုးဟိုးချားရောဂါဖိုင်ႏနဝ်ꩻသွူ။ ဖဲစဲ့ꩻဖေꩻသားကအဝ်ႏအာဒါႏ ဖြာႏတောမ်ႏ ကျောက်တနျာႏခမ်းကိုဖဲနဝ်ꩻ ထွာအာသွူအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏသွူ။ ဖဲစဲ့ꩻဖေꩻသားကအုံဒါႏ ခင်ႏလမ်းကိုဖိုင်ႏနဝ်ꩻ သမ်အဝ်ႏဒျာႏ တခြာႏဖဲဖိုင်ႏ ထီပုတ်ဖိုင်ႏ ထီခြောင်ဖိုင်ႏတဲ့ သမ်အဝ်ႏဗော့တဖဲတွော့ꩻ တခြေ့နဝ်ꩻ လိုင်ႏအာမွေး။ ဖဲစဲ့ꩻဖေꩻသားဖိုင်ႏနဝ်ꩻ ခြင်ထောင်ဖိုင်ႏ အဒိုးအဒါဖိုင်ႏ လိုမ်းကိုမွန်တဲ့ သမ်တအဝ်ႏတဝ်းတဖဲတွော့ꩻ ခံႏဗာႏအာမွေးကျွန် တခြေ့အဲင်နဝ်ꩻသွူ။ ပငိုတ်ꩻတောမ်ႏ ကေꩻကြားယိုတဲင် ဖဲစဲ့ꩻဖေꩻသားတဖြာꩻနဝ်ꩻ အရိုꩻနယိုသွူ။ ယိုခါနဝ်ꩻ သမ်ထွာခမ်းခလာႏခေင်ႏတွော့ꩻ တခြေ့ဖိုင်ႏ လိုင်ႏမွေးကျွန်။ ဖဲစဲ့ꩻဖေꩻသားနဝ်ꩻ မော့ထချော့တိုတ်ကွေးလုမ် တကာတဝ်း ဟိုးထိုးဟိုးချားဖိုင်ႏတဲ့ ထွာအာနေနေ။ လိုꩻပေ ပို့မွိုးဆါတောမ်ႏ လိုꩻဖါဖိုင်ႏနဝ်ꩻ ထွာအာသွူသနေ။ ပိုင်းဝွို့တောမ်ႏ ကူရာလောမ်လာမူးနဝ်ꩻ အစဵုးဘူသားယဟန်ႏ လန်မာꩻဖေႏလဲ့ လုမ်းကူမူးနဝ်ꩻ တအဝ်ႏလတဝ်း အာမ်အဝွားဖုံႏတဲ့ လိုႏနေနေ အစွဲးအကမ်းဖုံႏ။ ဖဲစဲ့ဖေႏသားယဟန်ႏနဝ်ꩻ ကော့ဝွေꩻသီးသုမ်းဖုံႏ ကိုင်လန်းတဖက် အီမဟဝ်ချာတာ အယပ်အခိုင်အဝ်ႏတဖက်တဲင် ကထုမ်အိုင်သော့ငီးဗာႏ လိုꩻလင်သော့ကိုသားဖုံႏတဲ့အဝ်ႏအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏသွူ။ ယဟန်ႏသားနဝ်ꩻ ဖဲလဲ့စဲ့ဖေႏတခြားကို အချောင်တပျေတုမ်တဲင် ကခရိုင်ပလောင်ထင်လန်ဒါႏ ပင်လောင်းဝေင်ꩻဖေႏ တောင်ႏကီꩻဝေင်ꩻဖေႏသားဖုံႏတဲ့အဝ်ႏ ယရဖြာꩻနဝ်ꩻ ရိုကီကျွန် တိုလန်ဝေင်ꩻဖေႏတဲ့ ကော့ပ်ထာꩻမာꩻဖုံႏတအဝ်ႏတဝ်း တဢိုတ် အိုင်အဝ်ႏအမ်ႏအွတ်တာ ကမော့ꩻဗာႏ အယပ်အခိုင်သားဖုံႏတဲ့အဝ်ႏနဝ်ꩻသွူ။ ယဟန်ႏသားနဝ်ꩻ အုပ်ချုပ်ရေꩻအစဵုးသားဖေႏ ဖေႏနုန်အာ ထန်စဲင်အိုင်ချာရပ်ကိုဖုံႏတဲ့အဝ်ႏ ယရဖြာꩻနဝ်ꩻ ဖဲစဲ့ဖေႏသား ခမ်းဗာႏ အုပ်ချုပ်ရေꩻသား ဖေႏနုန်အာနယိုအလောင်း ထူႏတောအခွင့်အရေꩻ ကကွီအာႏထဲင် လမ်းခတ်ခါသားဖုံႏတဲ့အဝ်ႏအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏသွူ။ နင်ခမ်းရန်ဝေး နီသန်သီး ကသေထွာကဒေါ့ꩻခရိုင်ဒါႏ ထချော့တိုးကွေးရောႏကားအခရာႏနဝ်ꩻ အွန်ထုကတခုင်းယို ဆဲတနီꩻမဲ ဒေါ့ꩻစုပ်ထဲင်ယင်းနေ။ မွေး ခွန်ကျော်ခမ်း ယိုတလဲင်ႏနဝ်ꩻ နီသန်သီး ဒေါ့ꩻစုပ်ငါလွေꩻလိုင် ဟိုပုံးဝေင်ꩻနယ်ႏကိုအခရာႏနေ။ ဟိုပုံးဝေင်ꩻနယ်ႏကိုအတွင်းယို ထူးချာမူးတမိုင်းဖုံႏအဝ်ႏ ခမ်းရန် ခရဲးနေစံးမလဲမွိုင်။ ဖြောက်ခမ်းအခဝ်နဝ်ꩻ ပအိုဝ်ႏနမ်းပဲင်ႏအုပ်ချုပ်ခွင့်လꩻဒေသ ဟိုပုံးဝေင်ꩻကိုကအဝ်ႏဒါႏ လဝကရုံꩻနဝ်ꩻ ကရီးခိန်ႏ မာꩻမတ်ပုံတင် မာꩻအိမ်ထောင်စုစာရင်းတောမ်ႏ မာꩻစမတ်ကတ်ဖုံႏနဝ်ꩻ ဖေႏဗာႏကု 20000 ဗီရပ်လုမ် ကွဲးတယိုခါနဝ်ꩻ ဖေႏဗာႏစွန် 100000 ဗီရပ်တဲင် ဖူဝေးမွိုးဖါအများသီး ကသော့ꩻခါဖေႏဒါႏမဲ လွှတ်တော်အမတ်သီးဖုံႏအနီ အဝ်ႏလိုႏဖြေဆိုင်ဖေႏငါ ကိကျာယိုတဗာႏတဲ့ ဒေသခမ်းသီးနဝ်ꩻ အဝ်ႏကွီကော့ꩻရောင်လဝင်ဖုံႏနဝ်ꩻသွူ။ ပိုင်းဝွို့တောမ်ႏ ကိကျာယိုတဲင် ဟိုပုံးဒေသခမ်းတဖြာꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻရိုနယိုနဝ်ꩻသွူ။ မတ်ပုံတင်ကို စက်တထီသွတ်ဝွေꩻလင်တဵု လွေꩻလိုင်မတ်ပုံတင်နဝ်ꩻ ဖေႏရန် 50000 ရုံꩻသားတလခမ်းတဝ်းတဵု ဖေႏဗာႏစွန် 100000 ရုံꩻကိုဝွန်ထန်သားဖုံႏနဝ်ꩻ ထွာနေလိုလိုထုမကွဲး ကွီအမ်ႏရန် အဝ်ႏဒုံဖေႏ မင်လန်မာꩻမတ်ပုံတင် ကလိုႏဒါႏစ့လာဖုံႏ မင်တပြေ့စုံတဝ်းနဝ်ꩻ ရုံꩻသားခွန်ထုမ်ဝွေꩻစွန်ထါ ရန်တဲ့ကွီအာႏ ကကွီအတုင်တဲ့ဖေႏဗာႏ။ အစိုးရနဝ်ꩻ မာꩻမတ်ပုံတင် လိုႏဗာႏတဒုမ်ရန် ရိုခါနဲနဝ်ꩻလဲ့ အမွေးနဝ်ꩻနာစါ တမွေးတဝ်း ဖေႏဗာႏအာႏထဲင်ကဒျာႏအလီ လိုႏထူႏရေဖေႏငါလင်။ ဟိုပုံးဝေင်ꩻနယ်ႏနဝ်ꩻ ကဲန်အာႏအာႏထွာဒျာႏပအိုဝ်ႏဖုံႏတဲင် မင်အိုင် ငိမ်ခွါရောင်ဒျာႏထွာနဝ်ꩻမာꩻ ဝေင်ခရီးခရောင် ဝေင်ခွန်ထွမ်ခန်းလဲ့ အဝ်ႏသဲခမ်းဗာႏဒျာႏထု ဝေင်ကွီတခွန်းမိုင်တဲ့ တမင်ဖေႏတဝ်းလဲ့ ဖေႏဗာႏဒျာႏတေတေနဝ်ꩻသွူ။ ဒေသခမ်းသားယဟန်ႏနဝ်ꩻ တတရားတဝ်းယူနဲနဝ်ꩻစါတဲင် ဝွေꩻသီးရုံꩻသားကကွီအတုင် တဖေႏတဝ်းသားတဲ့အဝ်ႏတဲင် မာꩻမတ်ပုံတင်နဝ်ꩻ လထန်စွန်အနင်းတန် တလတဝ်းမတ်ပုံတင်သားဖုံႏတဲ့ အဝ်ႏနေနေအကျောင်ꩻ သေထွာဗာႏသွူ။ ထဲင်ယင်း ဟိုပုံးဝေင်ꩻနယ်ႏကို ဒေသခမ်းသားတဖြာꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻနဲလနီသန်သီး နယိုသွူ။ အမင်အမ်ႏနင်မိုမိုဝေင်ဒျာႏ ဝွေꩻသီးနဝ်ꩻ အာဏာအဝ်ႏ မာꩻပဲင်ႏခွင့်အဝ်ႏ ယူနဲနဝ်ꩻတဵု မင်အွန်နဲဒျာႏ ဝေင်ပိင်ယာဖုံႏယင်း နီပအိုဝ်ႏဖုံႏတဲ့ ကဲန်အာႏအာႏနဝ်ꩻ တယဝ်ဝွေꩻထွာတဝ်းတမိုင်မိုင် သမ်အွန်သဒျာႏနဲနဝ်ꩻစါတဵု ဝွေꩻသီးတဲ့သေအကဲ ကွီအမ်ႏနင်ဗွန်ပအိုဝ်ႏရန် ယိုအလောင်း နီပအိုဝ်ႏလိုꩻတန်ဖုံႏ လိုႏစွဲးကမ်းကူဖေႏငါလင်။ မာꩻမတ်ပုံတင်ထာꩻမာꩻစဲန်အကို မင်ကျုံတလူဗာႏ ရုံꩻကိုသား ကွီအမ်ႏလွန်ဖုံႏ အမ်ႏလာပ်ဖုံႏနဝ်ꩻ တောမ်ႏသက်သေသက်တန်ဖုံႏတဵု တိုင်နဲနင်ဒျာႏအကျောင်ꩻတဲ့ သိမ်းအာဏာစဲမတ်အစိုးရစူးဆလ လဝကတောမ်ႏ ခမ်းသားရဲင်အာဝွန်တန်ဌာန ခမ်းထွန်ဘူဝွန်တန် ဦးမြင့်ကြိုင်နဝ်ꩻ ဇွန်လာ 25 နီꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻခါꩻနဲနဝ်ꩻလဲ့ ခမ်းသားမွိုးဖါဖုံႏနဝ်ꩻ အီတိုင်နဲဗာႏတမိုင်ထျဲတဲ့ တသေတဝ်း တိုင်နဲတဲ့ တဗွန်တဝ်းဝေင်ဖုံႏနဝ်ꩻမာꩻ တာဝွန်အဝ်ႏ ပအိုဝ်ႏလိုꩻတန်သီးဖုံႏအနီ အဝ်ႏလိုႏဖြေဆိုင်ဖေႏငါလင်တဲ့ ပအိုဝ်ႏဒေသခမ်းသားဖုံႏနဝ်ꩻ ကွီကော့ꩻရောင်နဲနဝ်ꩻသွူ။ တဲစွန် စဲမန်းကသိမ်းထူႏခမ်းထီအာဏာခိန်ႏကာႏ မန်းခမ်းကို မင်မာꩻမတ်ပုံတင်နဝ်ꩻ ရုံꩻဝွန်ထန်သား ကွီအမ်ႏတမွိုးလွန်ဖုံႏ ထုညအခိန်ႏဖုံႏ ခိန်ႏချာခိန်ႏငါဒျာႏ မွူးနီꩻဖုံႏ စစွန်အဝ်ႏမာꩻလွေꩻနဲနဝ်ꩻတဲင် အဝ်ႏအညာꩻ ကလန်မာꩻဗာႏဒါႏ မတ်ပုံတင်သားဖုံႏနဝ်ꩻ ကျုံဗာႏမွေးစွန်အယပ်ခိုင် တဖူꩻတရိပ်တဲ့ လိုအာပိုဗာႏ ထာꩻမာꩻတဲ့ ကိုင်ဗာႏဒျာႏနဝ်ꩻသွူ။ နဝ်ꩻမာꩻ ပအိုဝ်ႏနမ်းပဲင်ႏအုပ်ချုပ်ခွင့်လꩻဒေသကို ပအိုဝ်ႏလွှတ်တော် နမ်းချွင်တင်အမတ်ဖုံႏတဲ့ လခါလိုဒျာႏအနင်ဖုံႏတဵု ကိစ္စနယိုနဝ်ꩻ ပအိုဝ်ႏဒေသကို လိုထွာသော့ꩻထဲင်ဒွုမ် ပအိုဝ်ႏခမ်းသားမွိုးဖါဖုံႏ ကသော့ꩻခါꩻဒါႏမဲဖုံႏတဲ့ ဖေႏကထွာမွုန်းသော့ꩻဗာႏခရင်မဲနဝ်ꩻ တာဝွန်အဝ်ႏ ပအိုဝ်ႏလိုꩻတန်ဖုံႏ လိုႏခုမ်မာꩻဖြေဆိုင်ဖေႏငါလင်နဝ်ꩻသွူ။ ခွန်ကျော်ခမ်းဝေး နီသန်သီး ကသေထွာကဒေါ့ꩻခရိုင်ဒါႏ ဟိုပုံးဝေင်ꩻနယ်ႏကိုအခရာႏနဝ်ꩻ အွန်ထုကတခုင်းယို ဆဲတနီꩻမဲ ဒေါ့ꩻစုပ်ထဲင်ယင်းနေ။ မွေး ခမ်းရန် ယိုတလဲင်ႏနဝ်ꩻ နီသန်သီး ဒေါ့ꩻစုပ်ငါလွေꩻလိုင် ဖြောက်ခမ်းနယ်ႏကို ကော့ခမ်းလော့တန်ထာꩻဖုံႏတဵု ဒေသခမ်းသားသွေ့ခရမ် ကိုင်ပလင်အာႏဗာႏအကျောင်ꩻခရာႏနေ။ နယ်ႏရို ဒေသခမ်းသားသွေ့ခရမ် ကကိုင်ထိုင်နဝ်ꩻ အထွာအာႏ ဒေသမုဲင်ꩻကိုဖုံႏဟောင်း ကျော်ခမ်း။ ဖြောက်ခမ်းအခဝ်နဝ်ꩻ ပအိုဝ်ႏနမ်းပဲင်ႏအုပ်ချုပ်ခွင့်လꩻဒေသ ဟိုပုံးဝေင်ꩻနယ်ႏ အုင်ပောင်လဲင် ဒုံဟဲလုံတောမ်ႏ နမ်ကင်ဒုံဖေႏနဝ်ꩻ ကရီးနီသွံနီꩻခိန်ႏကို ကော့ခမ်းလော့တန်တရွာထာꩻတဵု ကျုံတလူဗာႏက ထီလွန်ထီတန်မူးဖေႏဖုံႏ ဟိုပုံးသီသဲင်တဖူꩻတန်နဝ်ꩻတဲ့ နမ်ကင်ဒုံထျဲ ထီဗင်ထိုက တဖူꩻတန်ဖဲထျဲကအဝ်ႏဒါႏ ဒေသခမ်းသားသွေ့ခရမ်ဖုံႏတဲ့ ထီဗင်ထိုဗာႏကနဝ်ꩻသွူ။ ယရဖရာပလောင်ခြမ်နဝ်ꩻ တခြမ်လွုမ်း ပါလွေꩻလို့ ယွတ်ဖရာနဝ်ꩻ ပါလွေꩻတခဝ်လွုမ်းအကျောင်ꩻ သေထွာပါသွူ။ ဖြဝ်ꩻခမ်းအခဝ်တင် လာသျိုဝ်းဝေင်ꩻနယ်ႏဖဲ့ꩻတဲ့ နုဲင်းနဝ်ꩻနေနေ ကွပ်ခမ်းတန်ထွူ ထီလွန်းထီတန်မုꩻထွာတ နမ်းပေါင်ဒုံဖဲ့ꩻနဝ်ꩻ ထီထင်ႏလန်တဲင် ဒေႏသခံႏသား ဗူလုဲက်ခြမ်ဖုံႏ ပလောင်ခြမ်ဖုံႏ ထီဘဉ်ထိုပါကာႏနေနေနဝ်ꩻသွူ။ ဖြဝ်ꩻခမ်းအခဝ်ကွဉ်ႏ ကင်းတုံဖဲ့ꩻတဲ့ နမ်းခင်ထီခြောင် ထီလွန်းထိုတ ယန်လောဒုံထျာတရပ်စကို ဒေႏသခံႏသားသွူခြမ်ဖုံႏ ထီဘဉ်ထိုပါကာႏနဝ်ꩻသွူ။ ပင်ဝွေးတွမ်ႏကိစ္စယိုဖုံႏတဲင် ဟိုပုံꩻဝေင်ꩻနယ်ႏကို ဒေႏသခံႏတဖြာꩻနဝ်ꩻ အရိုနုဲင်းယိုသွူ။ ခမ်းနဝ်ꩻတဲ့တစွန် သွူလိုင်လာကလိုခိင်ကာႏ လော့စွမ်နီꩻနီꩻစွန် သွူခြမ်ကိုဖုံႏတဲ့ ထီနုထီဘဉ်တ ကစွုခါထမွုကကိုင်ထိုသားတဲ့အဝ်ႏ ဌာနချင်းရာသားဖုံႏတဲ့ လင်ကွင်ထုမ်တွမ်ႏထူဖေႏကစရန်ဖုံႏ ယိုတပတ်ကို ဗာႏတဟန်နီꩻ အော့ကုတ်လာ 7 နီꩻကိုနဝ်ꩻ ခမ်းတလီဝါသပညာဆိုင်သားဖုံႏနဝ်ꩻ ဖြဝ်ꩻခမ်းအခဝ်နဝ်ကို ခမ်းအီလော့အာတမွေဒါႏထာꩻအကျောင်ꩻ ကြေညာသေခါꩻ အော့ကုတ်လာ 1 နီꩻခိင်နေကာႏ ဒေႏသခံႏသားဖုံႏတဲ့ ခင်ႏလမ်းစက်စက် ကျုံတလူဗာႏအမွေ ခမ်းလော့တန်စက်ထာꩻဖုံႏ ထီလွန်းထီတန်မုꩻဖုံႏနဝ်ꩻသွူ။ ယိုတလဲင်တဲ့ တစွန် အော့ကုတ်လာ 7 နီꩻမငါ ဗာႏတလွေꩻ အော့ကုတ်လာ ဆီပိုင်နီꩻကို ခမ်းအီလော့တရွာကဒျာႏထာꩻ ခမ်းလော့တွင် တျာလိတ် တျာရှေထာꩻဖုံႏ ဟံႏပလိုပလင်မုꩻဖုံႏ ကောင်သွူပလင်မုꩻဖုံႏ ကိုက်ထွာပါဒါႏတဲ့ ကျဲမန်အစူရစူဆလ ခမ်းတလီဝါသဌာနနဝ်ꩻ ဖေႏသတိ ထေပလင်ခါꩻယင်းလိတ်နုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ဖြဝ်ꩻခမ်းအခဝ်နဝ် တောင်ႏကီꩻ၊ ဟိုပုံꩻ၊ သီႏသဲင်ႏတွမ်ႏ လွယ်ကော်ဒေႏသကိုဖုံႏနဝ်ꩻ ခမ်းအီလော့နင်ပဉ် 70 ရျာခေါင်နုံလွို 80 ရျာခေါင်နုံရပ်ကိုအကျောင်ꩻ ရိုနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ မွေး ကျော်ခမ်း၊ ခမ်းနဝ်ꩻ ထဲင်ယင်းငါတပတ်ကိုတဲ့ သမ်အီလော့တန်တရွာနင်ကဒျာႏထာꩻဖုံႏတဲ့ ဖူဝေးမွိုးဖါအများသီးဖုံႏ အလွေꩻအသဲင်ꩻ အအုံအအဝ်ႏ လိုႏအွဉ်သတိငါဝင်ꩻ ယိုတလဲင် ဖေႏသတိချက်ကိုနဝ်ꩻ သမ်ပါစွန် ဟံႏပလိုပလင်မုꩻဖုံႏ ကောင်သွူပလင်လင်မုꩻဖုံႏတဲ့ ခမ်းလော့တွင် လွေꩻသဲင်ꩻဗော့ꩻထာꩻ ကောင်ဆောင်ဖိုင်ဖဲ့ꩻနဝ်ꩻ လိုႏမာꩻတဝင်ꩻဖုံႏ။ မွေး ခမ်းရန်၊ ခမ်းလော့တွင် တျာလိတ် တျာရှေထာꩻဖုံႏတဲ့ပါနေနေတဲ့ ခမ်းလော့တွင် သဲင်မွုင်ဆလ မွေးတောဝ်းလဲ့ ထပ်လင်ကိုဖုံႏနဝ်ꩻ လိုႏအုံတောဝ်း လိုႏအုံသော့ဒျာႏ သိုမ်ကိုဖုံႏ လမ်းကိုဖုံႏသနဲ့ ကရီခမ်းခါလာကနွေစခင်ကိုတဲ့ သီႏသဲင်ႏဝေင်ꩻနယ်ႏကိုနဝ်ꩻ ကွပ်တျာရှေထာꩻတဲ့ သဲင်မွုင်ဆလကအဝ်ႏဒါႏ ဖိုးအဗာႏပေါင်း 50 လွိုနဝ်ꩻ သီထိုပါကာႏ နဝ်ꩻမ လိုႏအွဉ်သတိအုံအဝ်ႏလွေꩻသဲင်ꩻငါဝင်ꩻ မင်တော့ဖေႏထဲင်ငါနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ နင်ႏခမ်းရန်ဟွေး၊ နီသွဉ်းသီးကသေထွာကဒေါ့ꩻခရဲဒါႏ ခမ်းတလီဝါသအခီနေနဝ်ꩻ အန်ထုကတခုံယို ဆိုင်တနီꩻမဲ့ ဒေါ့ꩻသုပ်ထဲင်ယင်းနေ။ မွေး ကျော်ခမ်း၊ ယိုတလဲင်နဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး ဒေါ့ꩻသုပ်ငါလွေꩻလိုက် ညောင်ရီဝေင်ꩻနယ်ႏကိုအခရာႏနေ။ ညောင်ရီဝေင်ꩻနယ်ႏကိုအတွင်ယို ထူးချားမုꩻတမုဲင်ꩻဖုံႏအဝ်ႏ ခမ်းရန်၊ ဖဲနဲဇာမလိုက်မုံ။ ဖြဝ်ꩻခမ်းအခဝ်နဝ် ညောင်ရီဝေင်ꩻနယ်ႏ နောင်ရီဒေႏသကိုနဝ်ꩻ အတွင်ယို ကွပ်စွန်ခမ်းလော့တရွာငါထာꩻစွမ်နီꩻနီꩻတဲင် နောင်ရီထီနောင်တဲ့ ထီထင်ႏလန်စလဲန် တနီꩻနီစူမွုရပ်တဲင် ကကျုံဗာႏဖိုဒါႏ ထီဖေႏလမ်းနဟုန်စူသားယဟန်နဝ်ꩻ လမ်းကိုကအဝ်ႏဒါႏတခရိုဖုံႏယို အဝ်ႏခရဲပလောင်စလဲန် လမ်းအထပ်ကီကိုဖုံႏတဲ့ အဝ်ႏနဝ်ꩻသွူ။ နောင်ရီဒေႏသကို ကွပ်စွန်ခမ်းလော့တရွာငါထာꩻစွမ်နီꩻနီꩻ ထီတဲ့ အဝ်ႏထင်ႏလန်တနီꩻတစီစီတဲင် နောင်ရီဒေႏသခံႏဖုံႏနဝ်ꩻ အဝ်ႏနန်ဗာႏဒျာႏ မဲဘွန်းနုဲင်းနင်းကရီ ထီလွန်းထီတန်မုꩻဖေႏဖုံႏ အီထွာခဲယင်းတလဲင်တဲ့ အဝ်ႏနန်ရောင်လဝင်ꩻဖုံႏနဝ်ꩻသွူ။ ပဝေါ်တွမ်ႏကိစ္စယိုတဲင် ဒေႏသခံႏသားတဖြာꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻရိုနုဲင်းယိုနဝ်ꩻသွူ။ ယိုတပတ်ကိုနဝ်ꩻ မွူးမဲငါတဲ့တပေါ်ထီဗာႏတောဝ်း ခမ်းအုမ်ထာꩻစွမ်နီꩻနီꩻစွန် ခမ်းမိဉ်ႏလော့တဲ့ ယလဲင်လဲင်နဝ်ꩻ အလော့တဖီနေလူ ယလဲင်လဲင်နဝ်ꩻ လော့တန်တမွေတမွေထာꩻတဲ့ ထီနောင်နဝ်ꩻ တနီꩻအထင်ႏလန်စွန်နီစူမွုရပ်။ ယိုခါ ထီကထင်ႏလန်နဝ်ꩻ တရေဝ်နန်စိုးရင်းဗာႏအခီနေတဲ့တဲ့ တမွေးတောဝ်းဒွန်းလဲ့ ခမ်းမိဉ်ႏ အဝ်ႏလော့တန် သမ်သမ်ယင်းနဝ်ꩻတဲ့ မဲဘွန်းနုဲင်းနင်းကရီ ထီလွန်းထီတန်မုꩻဖေႏ ထွာလွန်နင်ဒါႏတဲ့ ဒေႏသခံႏသားဖုံႏနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻရောင်နုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ကွပ်နဝ်ꩻမ အဝ်ႏနန်ရောင်လဝင်ꩻ ကျုံတလူဗာႏယင်း ထီလွန်းထီတန်မုꩻဖေႏ ယဟန်သားနဝ်ꩻ ခါလာကကျုံ ထီတန်မုꩻဖေႏ ကဖြင်ဆင်သေခါꩻရီလဲန်သားဖုံႏတဲ့ အဝ်ႏနဝ်ꩻသွူ။ ထီနဝ်ꩻတနီꩻယို မိဉ်ႏထင်ႏလန်လဲန်သွူ သွမ်စူမွုရပ်နဝ်ꩻတဲ့တဲ့ ထွာလဲန်စိုးရင်းဗာႏအခီနေထု ခမ်းတဲ့မိဉ်ႏတသွူတောဝ်း မိဉ်ႏလော့တသီသီဒျာႏထာꩻနဝ်ꩻ အဝ်ႏလိုႏဖြင်ဆင်ခါꩻရီလဲန် အဝ်ႏငမ်းဗာႏ အထွာဘွန်းနုဲင်းနင်းကရီခိင်ဖုံႏတဲ့ ဒေႏသခံႏသားဖုံႏနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻရောင်နုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ ယိုခါနဝ်ꩻ ခမ်းခါလာတဲ့သမ်ထွာ ရာသီဥတုအခီနေတဲ့ သမ်တဟောဝ်တောဝ်းတဖဲ့ꩻနဝ်ꩻမ လိုꩻကလွန်လဲဒါႏ နောင်ရီကိုကအဝ်ႏဒါႏ ဖရာꩻစေတီဖုံႏ သꩻအရူပျေတာ လဲထာꩻခင်ႏလမ်းကိုဖုံႏတဲ့ လွန်လဲသား အဝ်ႏချီလွန်မွေစွန်နဝ်ꩻသွူ။ ခမ်းတလီဝါသပညာဆိုင်သီး ရမ်ကောက်ချက်အလနဝ်ꩻ အော့ကုတ်လာ 4 နီꩻမငါယို ဖြဝ်ꩻခမ်းအခဝ်နဝ်ကို ခမ်းအာအီအာလွန်နင်ဒါႏထု နောင်ရီ ညောင်ရီ ဖဲခွန်းတွမ်ႏ ပီလူခြောင်တရေအကို ထီအီထင်ႏလန်နင်ဒါႏတဲင် လိုꩻကအဝ်ႏဒါႏ ဟံႏဖိုဒေႏသကို ဒေႏသခံႏသီးဖုံႏအနီ ထီလွုမ်းထီတန်ဖုံႏ ကိုက်ထွာနင်ဒါႏနဝ်ꩻမ အဝ်ႏလိုႏအုံအဝ်ႏသတိသွူအဝင်ꩻအကျောင်ꩻတဲ့ အဝ်ႏဖေႏသတိခါꩻပါနုဲင်းနဝ်ꩻသွူ။ မွေး ခမ်းရန်၊ မဟာနီꩻကိုတဲ့ ခမ်းတလီဝါသပညာဆိုင်သားဖုံႏနဝ်ꩻ ဖေႏသတိထေပလန်ထဲင်ယင်းလိတ် အရိုတဲ့ချာ အော့ကုတ်လာ 7 နီꩻ ဗာႏတလွေꩻ အော့ကုတ်လာဆီပိုင်နီꩻကို ခမ်းအီလော့တန်နင်ဒါႏယင်းထာꩻ ထီလွန်းထီတန်မုꩻဖေႏ ဟံႏပလိုပလင်မုꩻဖေႏဖုံႏနဝ်ꩻ အွဉ်သတိသွူအဝင်ꩻတဲ့။ မွေး ကျော်ခမ်း၊ သဘာဝဖေႏတမ်းနဝ်ꩻ အီထွာလွန်အနီꩻမုဲင်ꩻ အခိင်မုဲင်ꩻ သမ်တသေတောဝ်းတဲ့ ခါလာကထွာ မိဉ်ႏဖြင်ဆင်ကောက်ခါꩻရီဝင်ꩻဖုံႏနဝ်ꩻ အဟောဝ်သွတ်သွူ။ ခွန်ကျော်ခမ်းဟွေး၊ နီသွဉ်းသီးကသေထွာကဒေါ့ꩻခရဲဒါႏ ညောင်ရီဝေင်ꩻနယ်ႏကိုအခရာႏနဝ်ꩻ ပန်ထွိုက်ကတခုံယို။ ဆာတနီꩻမဲ့ ဒေါ့ꩻသွုပ်ထင်ႏယင်းနဲ့။ မွေးခမ်းရန်၊ ဆာတနီꩻမဲ့ ဒေါ့ꩻသွုပ်ထင်ႏယင်း မဲ့ဒင်ႏနယ် ပါလာဲဝေင်ꩻနယ်ႏလင် အခရာႏဖုံႏ။ မွေးကျော်ခမ်း။ ယူတလဲင်ႏ နီသွဉ်းသီး ပေါ့ကတ် စတာႏအခရပ်ရဲဉ်ႏကို မဉ်ဒင်ႏနယ်လွေꩻဖေးပါငါႏ ပေါ့ကတ် ဇာတ်တွဲဒင်ႏတပုက်နဝ်ꩻသွူ။ ဇာတ်တွဲအမိဉ်ꩻနဝ်ꩻတဲ့ နီသွဉ်းသီး ဖေးသေခါꩻ တဖူꩻသဲင်ꩻလမ်းနဲ့နဝ်ꩻသွူဩ။ ဇာတ်ခြောင်ꩻယိုနဝ်ꩻ အခေႏခမ်းလွေꩻ ပဋိပက္ခဒေသတထောင်းကို ခမ်းသားတဖြာꩻ အမော့ꩻအကြုံ ဇာတ်ခြောင်ꩻနဝ်ꩻသွူ။ လွမ်ဘိန်ရေꩻအလ အမိဉ်ꩻ ဒုံမိဉ်ꩻ ရပ်မိဉ်ꩻဖုံႏနဝ်ꩻ တဖော်နယ်တဝ်းနဝ်ꩻသွူ။ ခွေအဝ်ႏတောင်ႏနီက မွေးရောက်ခုကြား အနီꩻနဝ်ꩻသနဲ့ ခမ်းလော့ခါꩻပေႏပေႏတင့် ဟမ်တဲ့ အဝ်ႏကျူနီက နီမွိုးနဝ်ꩻ ဖေးသဲင်ꩻဖေး နမ်မန်တဘူးမွင်တဲ့ ဒေါ့ꩻနုဲင်းနဝ်ꩻ ခွေတဲ့ လာလာ ဒေါ့ꩻသွူနုဲင်းနဝ်ꩻတဲ့ ထန်ႏလွေꩻခမ်း တဲ့ကထန်ႏလွေꩻကြားလမ်းနဝ်ꩻ မွေးနီညချွာ အီးကျာထိုနုဲင်းယို ခွေတသေရီတဝ်းသနဲ့။ ထိုင်တဒို့မော့ꩻနဝ်ꩻ လိုꩻဖုံႏ အဝ်ႏအုံကျူရောင်ဝင်ꩻ ယဟန်သားတဲ့ငွေ ယဟန်သားတဲ့ အုံတကုတ်ထာꩻ အထွာတမုဲင်ꩻနဲ့ ခွေအဝ်ႏထွာလွေꩻတွင် ကျူတပင်နဝ်ꩻ လွန်ငင်ကျဲခွေကျူဘောင် နဝ်ꩻလွေꩻလွန်ယူဟုဲင် ငေါဝ်းနဝ်ꩻနဝ်ꩻ မာꩻပလောင်အီးခွေ ဖဝတန်သနဲ့။ ခွန်အောင်ႏခမ်းနဝ်ꩻ အွဉ်ႏဒေါ့ꩻဟွိုန်သဲင်ꩻချာနုံတောက်ဒုံလမ်းကို ခံႏဗာႏစွဉ်ႏ ဝင်ꩻဟဲ့ꩻလွေꩻပေါ်တာနဝ်ꩻသွူ။ ဝွေꩻသီးနဝ်ꩻ ထန်ထမ်းနီဟူအိတ်ဖုံႏ တနတ်ရာတုပ်ဖုံႏ အီးလွေꩻမုဲင်ꩻကိုတဲ့ တဒေါ့ꩻတဝ်း၊ အီးညတကားမုဲင်ꩻတဲ့ တသေတဝ်း။ ပထမနီꩻ တိုမွေးဟာနဝ်ꩻ ပလင်ရာပီတွန်စွဉ်ႏ ခမ်းဖုံႏတဲ့ အင်ပီထာꩻလဲင်ႏချာနီစွဉ်ႏ ကွီဝါကထီတကောက်နဝ်ꩻ လထင်ႏခွန်တချင် နာꩻနဝ်ꩻ နီတခရိုထမ်းသားသနဲ့ ကရိုဒါႏ ငေါဝ်းနဝ်ꩻနဝ်ꩻ တအွဉ်ႏဖင်းနင်တဝ်း။ တိုမွေးဟာတဲ့ ဘိင်ဗာႏဒျာႏဟမ်လောင် ဘိင်တဲ့တလတဝ်း။ နီမွိုး ဖူꩻဝေး ခွေသွော့ပီဖုံႏ ကားကောက်လဲယူလသဲင်ꩻဒျာႏ ဒုံသားဖုံႏတဲ့ ရအဝ်ႏထုံရောင်လဲင်ႏခွေသီချာဒျာႏ။ ထိုင်လနီသွံနီꩻနဝ်ꩻ ခွန်အောင်ႏခမ်းခင်းတဲ့ ယာဖုံႏကင်ကန်နီလဲဉ်းနဝ်ꩻသွူ။ ခွေဒျာႏ ဝေးဖြာꩻတဖြာꩻနဝ်ꩻ တလွေꩻနင်တဒုံထာꩻ ဝေးဝါလင်လဲဉ်း ခွေတဲ့ တထောက်ချာဘွန်တဝ်း။ အဝ်ႏကလွေꩻ ကောင်ဆောင်တထွိုင် ဆငါဖဲ့ꩻ လိုꩻဖုံႏ အဝ်ႏခြောက်အငေါဝ်းဖုံႏ ယီးနယ်တဖူꩻကစ်ကျ အဝ်ႏထိင်လွော့ဝင်ꩻ အခင်းတွင်နဝ်ꩻ ခွေသးကိုယိုခါꩻ မဉ်တဖင်တဝ်းယိုခါꩻ မုဲင်ꩻကခါꩻတဲ့ ဖင်အီးလဒုံမွေးတဝ်း နုဲင်းနဝ်ꩻ ခွေတဲ့ တခွလွေꩻတပုန်ခြာ စာထာꩻလဲင်ႏဘွန်နေဒုံ ဆချာဖဲ့ꩻနဝ်ꩻ ခရီငေါဝ်းဖုံႏ တနတ်ငေါဝ်းဖုံႏ အဝ်ႏဟွိုန်လွေꩻသနဲ့၊ ဝဲ့တဲ့ ခွေတအုံချွေးတဝ်း လွေꩻသွုပ်သွုပ်ဒျာႏ။ ခွန်အောင်ႏခမ်းနဝ်ꩻ တဖူꩻထိုမာꩻတခြာကို ကျာစွဉ်ႏနီနီꩻရပ် အံႏဗာႏ ထဒီ ထရာ တခြာကို ဝါဒျာႏထီ တခြာကိုတဲ့ သက်မွန်ဘန်အီးဗာႏ။ အဆာစွန်နဝ်ꩻ တလွေꩻခမ်း ဒုံပေႏတဒုံ ဒုံသားဖုံႏနဝ်ꩻ တရီတဝ်းခွေတမုဲင်ꩻမုဲင်ꩻ ဝဲ့ဖေးဗော့ꩻဒဲန်၊ ဒဲန်နဝ်ꩻတဝါနဝ်ꩻ ခွေဖဝါကိုအအူအီစွတ် အရမ်းစွတ်ဒဲန်တဝါသနဲ့။ ထိုင်သဲင်ꩻတိုလမ်း ဟွိုန်ရီရီနီမွိုးငေါဝ်း နီမွိုးဖင်လန် ခွေတဲ့ တမုဲင်ꩻမုဲင်ꩻ ဒေါ့ꩻတလတဒုံ တဖော့တင်တဗော့ꩻ။ နီမွိုး ဖူꩻဝေးဖုံႏတဲ့ ထွားစုဗော့ꩻခွေ ဝဲ့တဲ့ ကခံႏဗာႏဝင်ꩻဟဲ့ꩻပေါ်တာနုဲင်းခွေ လိုꩻယဟန်နဝ်ꩻ တိုယိုခါꩻ တသဲင်ꩻတိုဒွုမ်ဒုံကိုသနဲ့။ စဲ့ꩻမန်းကသိမ်ꩻအာဏာထွူ ခမ်းသားဖုံႏ လိုꩻယွဲဖုံႏ ခံႏဗာႏဝင်ꩻဟဲ့ꩻပေါ်တာ စဲ့ꩻကအုပ်ချုပ်ခမ်းထီ နေင်ႏပေါင်းညက်လဲဉ်း စဲ့ꩻဖုံႏနဝ်ꩻ ယာကုဲင် လိုꩻအခွင်ꩻအရေꩻယို နေင်ႏပေါင်းအာလဲဉ်းနဝ်ꩻ မုဲင်ꩻတန်ဖုံႏ အဝ်ႏသီခါꩻဒျာႏသွူ။ သဲင်ꩻတိုချာ လမ်းကိုသားတဲ့အဝ်ႏ၊ နုတငါဗာႏ စဲ့ꩻသားတဲ့အဝ်ႏ၊ သီထိုသားတဲ့အဝ်ႏ၊ တတိုသဲင်ꩻချာတဝ်းဒွုမ် မွိုးဖါလမ်းတဲ့ အဝ်ႏဗော့ꩻဗာႏထာꩻနဝ်ꩻသွူ။ ကနာႏခံႏဖေးဒါႏ ခမ်းသားသီးကားကအဝ်ႏ ဟွိုန်ဟဝ်ကေႏဇူꩻတင်ႏငါႏသွူဩ။ နီဗွေႏသီး အမော့ꩻအကြုံဖုံႏယို မဉ်မဲဉ်ဖန်းဖြယ်ဒါႏနဝ်ꩻ လွမ်ဘိန်ရေꩻတာႏ နန်းခရာႏလိုႏတဝ်း၊ တဲမ်းဘာႏသာႏလနေလိတ်တဲ့ လနွောင်ꩻဒျာႏနဝ်ꩻသွူ။ ဆာတနီꩻမဲ့ လွမ်ဘိန်မုꩻအအဝ်ႏ နီသွဉ်းသီး အီးဒင်ႏနယ်ထင်ႏယင်း ဒေသခံႏသီး နမ်းမော့ꩻအခွဲကြုံဖုံႏနဝ်ꩻသွူ။